Li bon Diu d'ha ine fèye : Qui tote djint èt tote bièsse ås pîds di m' majèsté sins fåte comparètèsse. S'ine saquî troûve a sindiker so l' manîre qui dji l'a fabriqué, qu'i n'åye nin sogne di s'èspliquer, po tot må dji troûv'rè l'èplåsse. Djans, mårticot, v'nez l' prumî èt po cåse. Loukîz lès-ôtes, rimètez bin leûs-avantèdjes avou lès vosses. Èstez-ve contint ? Mi, dist-i, mins poqwè nin ? Po r'dîre sor mi, fåreût-on drole di gos'. Mi pôrtrêt disqu'asteûre ni m'a fêt nou displi. Po m' fré l'oûrs', c'è-st-ôte tchwè, vos roûvîz dèl fini. S'i vout sûre bon consèy, i n' si f'rè jamåy ponde. L'oûrs' arivant la-d'ssus, i va, pinséve tot l' monde, si plinde sûr'mint bin fwért å bon Diu. Awè, dê ! I s' trova bin toûrné èt, po mî dîre, parfêt. Kidjåzant l'èlèfant, diha qu'i vôreût vèy ralongui s' cowe, racoûrci sès-orèyes, c'èsteût on hopê d' tchår, ine saqwè d' displêhant. Qwand ci v'na l' toûr di l'èlèfant, tot sûti qu'il èsteût, i d'ha ot'tant d' bièstrèyes. I djudja, lu, qu'a si-apétit dame balinne èsteût pår trop grosse. Comére frumihe trova qui l' piou èsteût trop p'tit, si pinsant d'lé lu on colosse. Li bon Diu, vèyant ça, lès rèvoya turtos, fwért contints d' zèls å rés'. Mins quî s' mostra l' pus sot ? Ci fourit l'ome, qui brok'ta tote li flouhe. Divins l'oûy di s' vwèzin, il åreût vèyou ine bouhe, èt d'vins l' sonk i n' sintéve nin seûl'mint on soûmî. Ca nos pwèrtans 'ne bèle bèsèce fête turtos al minme môde. Li potche di d'vant po lès dèfôts dès-ôtes, èt po lès nosses, li cisse qu'èst po podrî.